Дондог Үлзытэ. Сэдьхэлэй үгэ. Эжымни хонишон байгаа. Хониной ферма ошолдохом гэжэ эжынгээ хормой хажуугаар орёолдон, олхон-солхон, уһан нюдэтэй юумэ ябадаг байгааб. Бүри түрүү һанагшаб, хабарай хүйтэн үе байгаа. Нэгэ морхигор сагаан хонин хурьгаа голоо юм гү, тэнтэгэжэ ядагшаб, тархи талдаа гэхэ зуура, духа дээрээ саб сагаахан дулуутай, дүрбэн хүл дээрээ шэшэрэн нэхэдэжэ байһан өөдэгүй заахан хурьгаяа абажа үгэбэгүй. Эжымни ехэл аргадаһан хэбэртэй. Тэрэ хун маадайн дэлэнгыень хабардан, духа шалаарнь эльбэн байжа, нэгэ уян зулгы дуу дуулажа эхилбэ. Би һонирхохын ехээр һонирхожо, эжынгээ ойрхон үргэн шууд амияа даран шагнаа бэлэйб. Яагаашье юм даа, бү мэдэе. Хун сагаан хонин дэмы дэ хэсхээгээд лэ дэгдэхэ һанаатай. Дэлэнгыень бэдэрһэн буу юутэйхэн хурьгаяа хушуугаараа мухарсаа түрөөд, дүрбэн хүл дээрээ дүржэгнэн байжа, ойро үзэбэгүй. Эжымни ехэл голхорон хадаа, морхигор хониие хараажа, гэмэржэ оробо. Дуунай үгэ бүхэниие һанаандаа хадуужа абаа һэм даа. Эжынгээ ара талаһаа бодожо, усад маадайн сэхэ урдаһаань һуугаад, аялгалан дуулажа оробоб. Хун сагаан хониной нюдэн байн байн уһатажа, һаглагархан хурьганайнгаа нэрэ һурагы годолзон, һүүлые үнэдэн хүхүүлжэ эхилбэ. Одоол би тэрэниие мартахагүйб. Яагаашье юм даа, бү мэдэе. Эжымни мэхэ һайханаар намайе харан: «Дуушан болохош даа, хүбүүмни, заатагүй дуушан болохош. Тиигэжэ хурьга буулгаха гээшэмнай бэлэн бэшэ юм даа, сэдьхэл хэрэгтэй юм», — гэжэ хэлээд, урмашан байжа, толгойем эльбээ бэлэй. Урин дулаан болохол даа, үнэн шубууд ерэхэл даа, урагшань элүүрхэл даа, ургын ногоон ургахал даа, урдаашни, юрэншни угтаха ба даа.